اس سیلابی ریلے نی وجہ سوں کافی زیادہ نقصان وی ہویا ہے۔ نالے نے سائیڈا جتنی جگہ ہے نا، او رڑی ہوئی ہے۔ او پار چنگی ہے، چنگی نمبر 1۔ اے وی اس ویلے آلموسٹ دندے لگی ہوئی ہے، صرف پنج سو چھ انچاں رہ گیاں تاں اے رڑی جاسی ہے۔ اس جگہ سوں وی لینڈ سلائیڈنگ ہوئی ہے کافی زیادہ، اے جگہ رڑی تے نیچے گئی ہے۔ اے دیوار اتھا نیچے تک سی ہے، اے سمجھو ساری رڑی گیا۔ بہت ہی زیادہ حالات خراب ہوئے ہوئے، نہ صرف ڈڈیال وچ بلکہ پورے آزاد کشمیر وچ اور پاکستان وچ۔ سیلابی ریلا بہت ہی زیادہ تباہی کری رہیا، بہت ہی زیادہ تباہی کری رہیا۔ اے پار جو اساں چیک کری رہے اس ویلے، اے جو بالکل لیول سی ہے، نیچوں اس سارا سامان مٹیریل روڑی کھڑیا۔ پچھا لگی گیاں لیناں۔ بہت ہی لمبی لین ہے۔ او آخری ٹرک اگے جائی رہیا تے پچھے ویکھی گیا جا سٹل گڈیاں جائی رہیاں اور رکیاں نہیں ہیں۔ راشد شبیر۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ سونی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کنی تا حاضر ہویا۔ امید کرنے آں تساں جتھا وی ہوسو ہے، ٹھیک ٹھاک ہوسو ہے اور اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو ہے۔ مہاڑے کپڑیاں نی تساں صورت حال چیک کری کندی ہے، کپڑے سارے سجے ہوئے تے اپروں تساں کی پانیاں نے قطرے وی ٹھینے نظر آئی رہے ہوسن۔ مطلب کہ اج لگی ہوئی ہے بارش، بارش جیڑی لگی ہوئی ہے او راتاں نی لگی ہوئی ہے تے سٹل لگی ہوئی ہے، اجے کھلتی کونی ہے۔ اس نا اندازہ تساں اے باڑیاں وچ کھلتے پانیاں سوں تساں لائی سکنے ہو کہ باڑیاں وی بننا بنتیاں وا، اتنا زیادہ انہاں وچ پانی کھلتا ہویا۔ اگر منجھاں نہانا چاہنا انہاں وچ، او وی نہائی سکنیاں ہیاں۔ اے نیچے دا پتہ چلی رہیا کہ ڈیم بنتا ہویا۔ ڈیمے سوں گھاٹا آلی صورت حال اتھا ہے ہی کونی ہے۔ او پار کسے نیاں منجھاں وی جائی رہیاں اس باڑی کھلتے ہوئے پانیاں وچ نہانے واسطے۔ اے سارا مال مویشی کچھ اندر ہے تے کچھ باہر ہے۔ گاں وی ساڑی باہر ہے، اے وی بارشاں وچ نہائی رہی ہے۔ تے نیچے اس تلکن چوک بنائی اوڑی ہے، بارش اتنی زیادہ ہوئی ہے، او تلکن چوک تے ہوسی ہے۔ اگے ہونی سی اے بوٹے نے تھلے، پر اج اے بوٹے ہوں باہر آئی ہے چل آؤٹ کرنے واسطے۔ اے ساریاں بکریاں اندر ہی ہیں، کچھ بدھیاں واں تے کچھ کھلیاں واں۔ جیڑیاں سردارنیاں ہونیاں نا، او ہمیشہ بدھیاں رہنیاں۔ اے انہاں دونی سردارنی ہے۔ اے جدھر جانی نا، اس نے پچھے اے جانیاں۔ باقی بکری تاں تھئی ہے نا، او تاں نانی ہے، نانی، نانی وی نی، اماں جی اوڑے۔ اے آرام سکون نال اس ویلے کھلتے ہوئے، انہاں کی پتہ ہے، راہ ڈبائی تے کوئی اچھنا وی کونی ہے، تاں نہ ہی باہر اساں جائی سکنیاں آں۔ انہاں کی دسنی ہے بارش، کدواں نیاں بلاں اندر بڑنیاں پیاں اس ویلے۔ انہاں کی راہ لبھی گیا کہ دروازہ کھلا ہویا، بڑی جاؤ ہے اندر۔ سیمی سیمی بارش لگی ہوئی ہے اور نہانے والی بارش ہے۔ مہاڑا وی دل کرنا کہ بارشیں میں نہائی کناں۔ پر میں نہانا نا، کیاں کہ کپڑے ماڑے ہوئی جاسن گیلے تے پھر ٹرن نہیں ہون گیا، تے لازمی میں ٹھیساں آں۔ توریاں نا غبار توڑو توڑ پیا ہویا، پھل انہاں کی نکلتے سن، پر اے ہن بارشیں ہی دھون ہونے پے۔ اور ہفتے 10 دیہاڑیاں وچ انہاں نال جیڑیاں توریاں لگیاں ہونا، او تیار ہوئی جاسن۔ بوٹیاں نی میں کیا باساں کہ بوٹے تاں صحیح نہاتے ہوئے نا اس ویلے بارشاں وچ۔ انہاں کی اگر چھنڈو نا تے پانیاں نے قطرے وی بہت ہی زیادہ ٹھیسن ہے۔ پتہ لگسی ہے کہ بارش لگی ہوئی ہے۔ گھاہ سانوں تے چان ہی کونی ہویا، راتی اچانک بارش آئی ہے، موسم بالکل صاف سی ہے، تے اے ہن شربت ہی بنتا ہویا۔ کچھ گھاہ تے چان گیا سی ہے، تے کچھ رہی گیا جا نیلا سی ہے، اے ہن سکسی ہے ہفتے بعد ہی، تے اس طرح رنگ وی کالا ہی ہوسی ہے۔ مال ڈنگر پہلے نہیں سی کھانا سی، تے ہن ملو نہیں کھان گیا۔ اس ویلے اساں پہنچی آئے ہاں خادم آباد بازار۔ اتھا آئے ہاں، بارش تھوڑی مٹھی ہوئی ہے، صورت حال روڈاں نی تھوڑی بہتر ہے، پر اے ہے کہ علاقے پورے نا گدر اتھے ہی آئی گیا، گند سارا اتھے ہی اچھی اکٹھا ہویا ہے۔ اے روڈا تساں حالت تکی کنو ہے، نارمل دیہاڑیاں چ اے حالت کونی ہونی ہے، بازار سارا صاف ستھرا ہونا ہے، پر بارش نی وجہ سوں روڈاں نی حالت ہوئی گئی ہے خراب، گدر سارا اتھا آئی گیا، ماڑے ہلے نالیاں بھرن گیاں سن، جس نی وجہ سوں پانی روڈاں اپروں جانا سی ہے، تاں او گدر سارا اتھا پیا ہوا۔ پر جتھا نالیاں ختم ہونیاں، اس تو اگے صورت حال ٹھیک ہے۔ بازار سارا اس طرح ہونا ہے، صاف ستھرا، پر بارشاں نی وجہ سوں اتھا گند پئی گیا، کیاں کہ روڈاں نے اپروں پانی گیا ہے۔ نال آندا اپنے گند، ظاہر آ، او گند اتھے ہی رہنا سی، پانی تاں نکلی گیا، گند روڈے پر رہی گیا۔ خادم آباد اچھی نا تاں پتہ لگا کہ واقعی بارش بہت ہی زیادہ ہوئی ہے۔ ویسے کون پتہ لگنا سی کہ بارش ہوئی ہے، کیاں کہ سیمی سیمی لگی سی ہے۔ میں انہاں سے حصہ رہی ہے، پر اتھا خادم آباد اچھی نا تاں پتہ لگا کہ واقعی بارش ہوئی ہے۔ بارش نی وجہ سوں ساری بٹی اپر آئی گئی ہے۔ راتی وی بارش ہوئی ہے، اس ویلے پانی اپروں پھر ظاہر ہے جانا ہویا ہے، تے تائیں اے چیزاں اپر آئیاں ہیاں۔ پانیاں نے پریشر نا اندازہ تساں اتھوں کری سکنے ہو۔ چیک کرو، کس زور نال اے پانی جائی رہیا بارشاں نال۔ تے اس پانیاں لازمی ہی لازمی کوئی تباہی کیتی ہوسی ہے، جس سپیڈ نال اے پانی اتھوں جائی رہیا ہے۔ سائیڈاں وچ جتنیاں بٹیاں سن نا، او تاں صاف ہوئی گیاں اس بارش نے پانیاں نے پریشر نال۔ اے ڈھیری سی ہے، ادھی ڈھیری وی اتھوں رڑی تے پانیاں وچ چلی گئی ہے، نالے وچ چلی گئی ہے۔ بارش ہن کافی دیر ہوئی گئی ہے، کھلتی وی ہے، پر اے نالا سٹل اجا اسے طرح بگی رہیا ہے۔ نالے پر پچھلے دنیں ترے پلیاں بنتیاں سن، پر جدوں بارش صحیح تیز ہونی نا، اے پانی انہاں نے اپروں جانا ہونا ہے۔ پیپ بائے سنے اتھے چار، دو ادھر بائے سنے، دو ادھر بائے سنے، تے اس ویلے ادھا نالا فل ہویا ہویا۔ اگے وی دو پلیاں آئیاں، اتھا وی جیہڑی صورت حال ہونی نا، سیم ٹو سیم اسے طرح ہی ہونی ہے، جیہڑی صورت حال اتھا بنتی ہے۔ پچھلے دنیں اساں چیک کیتا سی کہ اس روڈا نے اپروں پانی جانا سی، اور اس گرائیں نا راستہ بالکل ہی بند ہویا ہویا سی۔ ساڑی لینڈنگ ہوئی سی ڈڈیال شہر وچ، پر اتھا رش نہ ہونے نے برابر ہے۔ عوام ہن آئی رہی ہے، اساں آئی گئے ہاں سویلے۔ پتہ چلنا کہ ماڑی دکان سی، میں ہی دکان کھولنا سے اتھا آیا۔ عوام ہن آئی رہی ہے، بارشاں ہی عوام گھر ڈکی ہوئی سی، انہیں ہن موقع ملیا ہے کہ اتھا آئے، شاپاں کھولی رہے۔ خان صاحب، کیا حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ اور سامی سدی کندا آ؟ سو فرش خراب ہوسی ہے۔ اور سناؤ، کیا حال ہے؟ بسم اللہ، اور جی ٹھیک ٹھاک، صحت مند؟ دعا کر دیا کرو۔ چل، اللہ خوش رکھے۔ اور سناؤ؟ بارش کیسا ہوا ہے؟ بارش ماشاءاللہ بڑا اچھا بارش ہوا، گرمی بھی کم ہو گیا ہے۔ کم ہو گیا ہے؟ ماشاءاللہ، موسم سیٹ ہوئی گیا۔ وہ ساتھ نجیب بیٹھا ہے، ساتھ میں ساڑے سائیکل کی۔ او تو انتظار کری رہے کہ اچھے تے اساں چھری اپنی جیڑی کھنڈی ہے، او تیز کراں۔ ہن برٹش آئے وے، شادیاں ہوئی رہیاں اس ویلے نا۔ بیسن کیہڑا ویلا بیسن ہے؟ ماشاءاللہ، پیارے بوٹ ہے۔ بوٹ ہن کیا، ہن گرمیاں ہیاں۔ مڑا، ابھی سردی شروع ہو رہا ہے نا۔ پیاریاں ورائٹیاں ہیاں جی، خان صاحب ہوراں کول۔ ایک سو ایک پیاری ساں کی ورائٹی اتھا ملسی ہے۔ ماشاءاللہ، ساں ایک باری بوٹ چیک کرو ہے۔ ریٹ بعد ہی ہوئی جاسن ہے۔ ریٹ خان صاحب نے کنے ہے؟ برانڈ نا مال ہے۔ خان صاحب کول سارا مال پیا ہوا برانڈ والا۔ جیڑی نسل نا ساں لوسو نا بوٹ، او ساں کی لبسی ہے۔ سینڈل، چپلاں، اے ماشاءاللہ ساں سینڈل چیک کرو ایک باری۔ خان صاحب ہونی دکان سبھا سوں بڑی ہے ڈڈیال سٹی وچ۔ اتھے ساں کی ہر ایک چیز ملی جانی ہے۔ بوٹ چاہیے، بوٹ ملسن ہے، سینڈل چاہیے، سینڈل ملسی ہے، چپل چاہیے، چپل ملسی ہے، دیسی چاہیے، دیسی ملسی ہے، ولیتی چاہیے تے ولیتی ملسی ہے۔ ایہہ ساریاں انگلش چپلاں ہیاں، برٹش چپلاں ہیاں۔ تے ریٹ وی ماشاءاللہ مناسب ہے انہاں نے۔ بچیاں نی ساں کی چپلاں چاہیے، سینڈل چاہیے، او ساں کی اتھوں ملسن ہے۔ خان صاحب ہر ایک ورائٹی ہے۔ مہربانی۔ ویسے اکثریت دکاناں چلے جانا، اساں کی صرف لیڈیز نے ملنے، پر اتھا اساں چیک کیتا، ساں زیادہ میل رکھیا ہویا۔ ملے گا۔ فیمیل وی رکھیا ہوا، بچیاں واسطے وی رکھیا ہوا، ہر ایک ورائٹی اتھا ہے۔ سب امپورٹڈ بھی پڑا ہے۔ سارے امپورٹڈ ہے۔ سب امپورٹڈ۔ ہر چیز ملے گا انشاءاللہ، ریٹ بالکل جائز مناسب۔ نارمل وی ہے، دیسیاں واسطے وی ہے۔ دیسی واسطے بھی ہے۔ کتھوں ریٹ شروع ہونے، کتھا تک جانے ہے؟ یہ شروع ہوتے ہیں 1800، 2000 شروع ہوتے ہیں، ساڑھے 10 تک جاتے ہیں، 11۔ ساڑھے 10 تک۔ او امپورٹڈ ہے۔ امپورٹڈ ہے۔ جیڑا ساں کیڑی کیڑی کمپنی نا مال پیا ہویا ہے؟ نائکی ہے، ایڈیڈاس ہے، سب پڑا ہے، سب موجود ہے انشاءاللہ۔ ہر چیز ملے گا اور ریٹ بالکل مناسب۔ انہاں نی گارنٹی ہونی ہے یا گارنٹی بغیر ہی ہونے ہے؟ نہیں، تو امپورٹڈ ہونے سے گارنٹی تو نہیں ہوتا ہے۔ گارنٹی نہیں ہے؟ امپورٹڈ مال کی گارنٹی نہیں۔ امپورٹڈ کا گارنٹی ہوتا ہے نا؟ دکان کے اندر گارنٹی ہے، دکان سے باہر۔ دکان سے باہر ہو جاتا ہے، پھر ختم۔ یہ تو فون والا حساب ہو گیا ہے۔ ہاں، فون والا حساب ہے۔ کہ ڈبہ پیک ہے، ڈبہ کھل گیا تو آپ کا ہو گیا۔ ریٹ گر جاتے ہیں نا اس کا۔ اتھا ساں کی ہر ایک قسم نا بوٹ ملسی ہے، چپل ملسی ہے، ساں اتھا اچھو وزٹ کرو ہے۔ اچھا، دکان نا ناں کیا ہے؟ یو کے برانڈ شوز۔ یو کے شوز۔ یو کے شوز۔ اس نی لوکیشن ساں چیک کری لو۔ ایہہ پار جامع مسجد ہے، مرکزی مسجد ہے، اس نے بالکل سامنے ایہہ دکان ہے۔ یو کے نا ناں کندا، یو کے نی عوام وی آئی گیا، ماشاءاللہ۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ بڑے جلدی مڑے ہو؟ جلدی مڑنا تو ہے، ملاقات کرنے سے۔ اچھا، اچھا، ماڑے نال ملاقات۔ اور سنائیے۔ اے وی تاں ملاقات ہوئی گئی، ویسے کتھا ہونی سی؟ کدوں آمد ہوئی ہے؟ جمعے آئے۔ جمعے آئے سو۔ ہن جمعہ اتھے ہی آنا اگلا۔ جمعہ اتھے ہی آنا۔ موسم کی انجوائے کیتا نے بادشاہ کی؟ اپنے بازار سوں اساں آئی گئے نچلے بازار۔ اتھا وی کافی زیادہ رش ہے، عوام ہن آئی رہی ہے اپنے کماں کاجاں پر، کیونکہ پہلوں تاں لگی وی سی بارش، تے بارش نی وجہ سوں ساری عوام سی گھر، تے ہن عوام آہستہ آہستہ باہر نکلنا شروع ہوئی ہے۔ دیہاڑی نے 11 ہوئے تے عوام وی آخنی ہے ہن جلو ہے کماں پر۔ گھر نہیں رہن ہونا یار۔ کم کرساں تے کچھ کھاساں، نہیں تے بھکھے ہی رہساں۔ ڈڈیال سوں اساں نکلے تاں آئی گئے آں امبے آلے کسے پر۔ سیلابی ریلے نی صورت حال اتھا پیدا ہوئی وی ہے۔ عوام اتھوں بڑی مشکلاں نال جائی رہی ہے رار پار۔ صبح بہت ہی زیادہ پانی سی ہے۔ ہن بارش گھٹی ہے تے اے صورت حال چینج ہوئی وی ہے۔ اجے وی بہت ہی زیادہ پانی اپروں آئی رہیا۔ ہن بارش کھلتی ہے تے اے صورت حال تھوڑی جی نارمل ہوئی ہے۔ اس سیلابی ریلے نی وجہ سوں کافی زیادہ نقصان وی ہویا ہے۔ نالے نے سائیڈاں جتنی جگہ ہے نا، او رڑی ہوئی ہے، او پار چنگی ہے۔ چنگی نمبر 1، اے وی اس ویلے آلموسٹ دندے لگی ہوئی ہے، صرف 5 سوں 6 انچاں رہی گیاں تاں اے رڑی جاسی ہے۔ بنیاداں تاں اس نیاں آلموسٹ ہی نیڑے لگیاں وا، کیاں کہ بنیاداں تاں نیچے ہونیاں یا تھوڑیاں باہر وی ہونیاں یا، پر اپنی دکان اجے بچی وی ہے، اگے اس طرح لینڈ سلائڈنگ ہونی رہی نا، تاں اے دکان وی گئی ہے اس کسے وچ، بیت ہے منگلا ڈیم وچ۔ بہت ہی زیادہ حالات خراب ہوئے ہوئے۔ نہ صرف ڈڈیال وچ بلکہ پورے آزاد کشمیر وچ اور پاکستان وچ سیلابی ریلے نی صورت حال پیدا ہوئی ہوئی ہے۔ اے صرف اجے ہک دیہاڑے نی بارش ہے، اگر ہفتہ 10 دیہاڑے بارشاں لگیاں رہن تاں فیر سوچو ہے کہ صورت حال کیا ہوسی ہے۔ اے عوام پار ویکھو ہے تساں، کس مشکل نال اتھوں آئی رہی ہے۔ اے وی نالے نا پانی سی ہے جیڑا روڈا پر کھلی گیا، کیونکہ روڈ اتھوں ڈونگھی ہے، جگہ بیٹھی وی ہے، او پانی اتھا کھلی گیا۔ بارش کھلتی ہے، تھوڑی صورت حال نارمل ہوئی ہے تاں پانی ہن نارمل سپیڈ نال جائی رہیا۔ اے پانی بڑے دوروں اچھنا ہے، اپروں کشمیر سوں اچھنا ہے، کوٹلی سوں اچھنا ہے، امب آلے کسے چوں ہوئی تے اگے منگلا ڈیم وچ چلا جانا ہے۔ اے عوام سوچا کری کنو ہے کہ اتھوں کس طرح اچھنی تے جانی ہے۔ اے کسے نا پانی سی ہے جڑا اس ویلے کھلتا ہوا ہے روڈا نے اپر، کیاں کہ او جگہ ڈونگھی ہے۔ اتھا او پانی کھلی جانا ہے۔ اتھوں عوام بالکل آرام سکون نال جائی رہی ہے، اپنی اپنی سیفٹی کری تے۔ سیلابی ریلا بہت ہی زیادہ تباہی کری رہیا، بہت ہی زیادہ تباہی کری رہیا۔ اے پار جو اساں چیک کری رہے اس ویلے، اے جو بالکل لیول اچ سی ہے، نیچوں اس سارا سامان مٹیریل روڑی کھڑیا، جڑا اگے چلا گیا۔ باقی اے ویکھنے اس ویلے کافی زیادہ اتھا نقصان ہویا۔ اگر اس طرح بارش لگی رہی ہے، اے پار جی جگہ ہے نا، اے لازمی لازمی رڑی تے منگلا ڈیم وچ چلی جاسی ہے۔ اگر عوام اتھا نہانی وی ہے، اس نے اپر کھلنی وی ہے۔ اگر عوام اس نے اپر گئی ہے تاں لازمی اے ترٹسی ہے۔ عوام اتھوں بڑیاں مشکلاں نال جانی ہے، تکی سنی تے جانی ہے، کیاں کہ اتھا بہت ہی زیادہ خطرہ ہے۔ اے ویکھو، اساں پچھا لگی گیاں لیناں۔ بہت ہی لمی لین ہے۔ او آخری ٹرک اگے جائی رہیا تے پچھے ویکھی جانا جا، سٹل گڈیاں جائی رہیاں، او رکیاں نہیں آں۔ او لین سیلابی ریلے نی وجہ سے ہی لگی ہے۔ ماشاءاللہ۔ اپنا ملاقات ہوئی ہے، کوئی پاپا جاننے والے۔ اگے نی صورت حال چیک کرانے آں۔ اتھا کافی زیادہ تباہی مچی ہوئی ہے، عوام بڑیاں مشکلاں نال جائی رہی ہے۔ تاں اگے جی صورت حال ہے نا، وہ بھی اس جیسی ہی ہے۔ اس جگہ سوں تساں کی پورا کس نظر اسی۔ کس بہت ہی بڑا ہے۔ اس نے وچ مچی ہوئی ہے تباہی۔ یہ سارا مٹیریل اپروں رڑی گیا، کچھ پاروں رڑی آیا، تے کچھ راروں رڑیا۔ اتھا سائیڈاں پر دیوار ہونی سی ہے، لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے او دیوار ہی رڑی گئی ہے۔ چنگی نمبر 1 ہے، اے بھی آلموسٹ نیڑا لگی ہوئی ہے۔ اس نے بالکل نال سلائڈنگ ہوئی ہے، تقریباً فٹ یا 1.5 فٹ اے جگہ رہی گئی ہوسی ہے، تے اس تو بعد اے جگہ بھی رڑی جاسی ہے۔ عوام بھی تکی رہی ہے کہ کتنی لینڈ سلائڈنگ ہوئی ہے، نقصان کتنا ہویا ہے۔ تے چنگی نمبر 1 بھی تکی رہے کہ اگر اس طرح لینڈ سلائڈنگ ہونی رہی نا، تے اے بھی رڑی جاسی ہے۔ پار او بڑے بڑے پیر سن، او رڑی گئے، تے اے تے نارملی ایک دیوار ہے سمپل۔ تے اس نی سیفٹی کیا ہے؟ اے اتنیاں بڑیاں بڑیاں دیواراں اس نے اگے نہیں کھلتیاں یا، تے اے تے دیوار فیر کچھ بھی نہیں ہے اس نے اگے۔ چنگی نمبر 1 بھی بالکل اس ویلے دہانے پر لگی ہوئی ہے۔ اے صورت حال ویکھی کنو ایسا، بالکل اس ویلے کسا نے اینڈ پر لگی ہوئی ہے۔ اے لینڈ سلائڈنگ ہوئی ہے، لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے ساری جگہ رڑی گیا۔ بہت بڑی دیوار سی ہے، کنکریٹ نی بنتی سی ہے، او دیوار بھی ٹوٹی گیا۔ اس نے سائیڈاں وچ سیفٹی ہے سی ہے، او اس ویلے بالکل ختم ہوئی گیا۔ اس جگہ سوں لینڈ سلائڈنگ ہوئی ہے، کافی زیادہ یہ جگہ رڑی تے نیچے گئی ہے۔ یہ دیوار تاں نیچے تک سی ہے، یہ سمجھو ساری رڑی گیا۔ اگر اس طرح بارشاں لگیاں رہیاں، تو یہ جڑی جگہ ہے نا، یہ آلموسٹ ہی رڑی جاسی ہے۔ ہن ماڑے والے ایک دو ہور بارشاں ہوئی گیاں نا، تے اس طرح کم نیڑا ہی ہے۔ چاچا، بہت ہی زیادہ نقصان ہوئی رہا ہے۔ اچھا، اتھا آئی گئے ہو۔ اسی خالی کری چھوڑیا نے؟ ظاہر او تاں ہے، ہن بالکل اس ویلے دندے پر لگا ہویا ہے۔ زیادہ نقصان ہے۔ اگر اس طرح بارشاں ہونی آنی ہے، ظاہر ہے روڈ بھی کول ہی ہے۔ چاچا ہوراں نے اس وجہ سے اے چنگی خالی کری چھوڑی ہے۔ عارضی طور پر اتھا چنگی یہ بنائی گندی ہے، اتھا ہی یہ ہونے۔ سامان وغیرہ بھی نا اتھا وچ رکھیا ہے، رہنے بھی اتھا وچ ہی ہے۔ اس ویلے ڈڈیال کسا نی بہت ہی بری صورت حال ہوئی ہوئی ہے، اتھا مچی ہوئی ہے تباہی۔ سیلابی ریلے جیسی صورت حال پیدا ہوئی ہوئی ہے۔ بہت ہی زیادہ پانی آئی رہیا، بہت ہی زیادہ پانی آئی رہیا۔ اے اجے ہلکی بارش ہوئی ہے، تیز بارش ہوئی ہے، تاں پھر سوچی کنو کہ اتھا صورت حال کیا ہوسی ہے۔ تیز بارش نے سامنے اے چنگی کھلسی ہے؟ یہ دیواراں کھلسن ہے؟ او فرش کھلسی ہے؟ پیر نہیں اتھا کھلتے۔ یہ نارمل دیواراں کتھوں کھلسن ہے؟ اس کسا نے سائیڈ ہے، بہت ہی بڑی آبادی ہے، بیہاری ہے، یہ امب ہے، اور اس بعد یہ ایجنسی ہے آٹے نی۔ اس تو بعد یہ پورا بازار ہی اس کسا نے ارد گرد ہی رہنا ہے۔ اور اگے بہت ہی بڑی کچی آبادی ہے، وہ بھی اس کسا نے ارد گرد ہی رہنے۔ اس جگہ تاں عوام نے موٹرسائیکل بند ہوئی جانے، انہاں نے موٹرسائیکلاں وچ پانی چلا جانا، وہ بھی بند ہوئی جانا، پھر سٹارٹ کرنے، وہ پاپے وہ موٹرسائیکل لما پایا، انہاں نے موٹرسائیکل ہی ماڑے آلے پانی بڑی گیا، اس وجہ سے انہاں لٹایا، چیک کیتا، لگا ہی چھنڈیا نے، پانی کڈیا نے، تو وہ ہن ککاں ماریاں تا مڑی موٹرسائیکل سٹارٹ ہوئی گیا۔